Sramon kortobyo. Iye pora puribo iye, bujo ar. Sramon kortobyo. Iye Burma boi. Ogrobante Banglai onubad gora bade jonge. Sibe Burma Lanka do sibe no pojje. Monjang gure no diyon. Ogrobante huye de, bujo ar. Iye sramon kortobyo. Boibo na. E amattun agede. E eta urutun nei. Bujo ar. Ei je pojjo kela, bujo ar. Sramon kortobyo. Te Buddho dhormo sombonde mui tomare ekka hoda hong. Mojot probojje une oi khabor pele pele jadon. Bujile? Te Bangalune honde bole, Bonobhante jo probojje bole ami kiba gom gor, uttom gor. Ar khabor pele iya jan. Bangalune honde, bujo ar. Ami jo balo hoi. Aja hobor pele jan, Bonobhante iyot probojje oinei ai, hobor pele gecche jan. Te Bhogoban Buddho uttom dhormo, sretto dhormo prochar gojje te. Uttomottun uttom, srettottun te sretto, ta dhormo prochar gojje te. Bujo? Te je uttom, tattun uttom, te je sretto, tattun sretto. Bujo? Ei je uttom dhormo je Musolman oi thai, age hobor pele iya jan. Bujo? Jodi uttom oi jai, srestho oi jai, aja hobor pele jan. Bujile? E Musolmanune holo de ekkune. Tahole di te Buddho je dhormo prochar gojje, se dhormo uttomottun uttom. E probojje lab gora ekku srestho, bujo? Probojje lab gora durlob, harap probojje lab guri no pare. Te Bhogoban Buddho hotte uttomottun uttom, sresthottun tumi srestho. Bujile? Buddho hotte uttomottun uttom, sresthottun srestho. Ei je dugottun mukto, iyan nirban. Probojje oi hitte ai? Dugottun mukto obatte ai, nirban sakkat guribatte ai. Hono sodde loi bhat hebatte ai noi. Sona rubo duribatte ai noi. Tenga poja joma guribatte ai noi. Maj mangso loi bhat hebatte ai noi. Bujo? Dugottun mukto obatte ai, nirbanore sakkat guribatte ai probojje hoye. Bujila? Orthat ei ami je duk per, ei je Buddho dhormo gombhir, orthat Buddho dhormo songsar no thai, gitti no thai, ta dhormo gom, ei je mui prochar guri no parongor. Prokrito Buddho dhormo golle songsar nei, songsar no thai, gitti gyan no thai. Bujila? Te Buddho dhormo prochar guri polle manje mok sari di di probojje oyon. Te eto mok sari probojje oyon de, milettun jamei no miler ar. Te manje ene hodon Buddho iyan onyai gorer. Kiya? Mileguno bekkun bo rani oyon de, jamei nei. Gautam Buddho iyan hub onyai gorer. Manje hodon de. Udeyo bo sari dilo, edeyo bo sari dilo, edeyo bo sari dilo. Iyan jor da se no jar. Iyan Gautam Buddho onyai gorer. Te mile sagor tal ketal jamei nei. Bek probojje oyon doi, nirban oyon doi. Te prai sanya sotadik hajar mulo mile ei bidoba dokke guri agon. Te Prodip raja hoye, "Accha, mui sigunor bebosta guri dim." Te lamba lamba ghor tuli diye. Te do Buddho sorkar. Te ghor tuli diye je, ode iyor mui bebosta guri dim, se milegunor. Tara jamei do probojje oyon doi. Mui bebosta lamba lamba ghor tuli diye. Ei du milegun tan, te khorak de. Hawa dawa bekkani de. Prodip raja, se milegunor. Uda, tara jamei do orot oyon doi. Tara jamei bekkun orot oyon doi. Te milegune ebbe iye sami sara oyon. Ei je Buddhore honde manje iyan bari onyai gorer. Udeyo dibo mok sari, edeyo dibo mok sari, edeyo dibo mok sari. Iyan yo thedo noi. Gautam Buddho hub onyai gorer. Buddhore hoyon de manje Buddho ar. E kiya? Orthat Buddho mode mile ar dorkar nei. Mile no thogeyo, Buddho hoye. Mile dorkar ode no thogeyo, mile je ajon. Ego mile acche. No thogeyo, Buddho hoye. Deru po thogo jat. Ha, Buddho lo hodokke. Mile thogele pap oi, duk oi. Wah! Yo kondokke dhormo, mile judi ajon. No thoge ebar huye re, bujo ar. Dorkar nei. Ojo modo eto, to jogi. Te milele sele nana dukko pai, pap oi, norot pore goi. Te Buddho edoge horo. Ecche miliya adile no thogeyo. Sa Buddho hodari hodukke. Buddho at miliya adile pore no thogebar. Buddho at tahole to te miliya motte to nirban saron toi. Sajadi te miliya probojje oyon toi ar. Te mile probojje mileyo orot oyon, bujo? Sa, mileyo orot oi bajjon. Te Buddho somoy mileyo orot oyon. Egon no paribo ar kon dek, bujo? Te kiya? Mileyo orot, motteyo orot, sekke. Kiya bajjon? Neng mok orohot oyon de. Nege mok dojon orohot. Ki aschorjo kotha, Buddho somoy. Je proshno ojette, ta kene ola gejette neng mok. Ai ne ola ola ta. Mui je miyang sa uri dim. Bujila? Udo gejette neng mok. Ata ne orot olak dojon. Orthat orot kene olak neng mok. Mui je hojong. Orthat mile motte luoli nei. Miley motte nek mok no ona. Miley motte jaga diye no gorana, ei orotto hoi pare. Mui ekko eto ortho bujile mui sodor gorotte orot kene oi. Miley motte luoli nei. Miley motte nek mok nei. Miley motte jaga de, mileyo monot jaga no de na. Motteyo mile jaga no de na. Te mileyo oronti, morot orot. Buddho. Te Buddhoyo dona Buddho oye. Gobayo orotti oye goi. Te Buddho prothom degiye Buddho te orot. Gobayo orot. Buddho te sara sari oyon. Luoli nei. Neng mok nei. En Buddho te degiye. Ei Buddhottun dejai. Te ene maji oye sara sari oyon nega moge. Te moge hotte mui neng no sangar. Nege hotte muiyo mok no sangar. Dorhar nei. Ei, te probojjya oyon Buddho ejo, te orot milegun probojjya oyon de, milegun orot, motton. Te milegun probojjya oyon ai. Gom gom manjo ji, dol dol gabur miliya. Probojjya oye gua, gom gom manjo ji. 1 sapta orot oye se milebo. Bujo? 1 sapta orot oye hotte, mui Buddho ji, Buddho ji. Se milebo hotte manjore. Mui Buddho ji, Buddho ji. Deye na Buddho oye. Probojjya orot oye, probojjya oye. E salam gojje goi. Bhante, mui Buddho ji. Buddhore hotte ai. Porijoy de, Buddho hoje. Tui Buddho ji de, porijoy de. Te porijoy diye. Te porijoy diye di, o thik thik hotte tui Buddho ji. Te prokito guri tui Buddho ji. Te sot dega jatte, milegun judi orot de oyon, ejo oide Buddho ji. Morottun jun orot oyon, ejo oide Buddho pua. Te Buddho pua, te pap no guribo ar. Te Buddho ji, te pap no guribo ar. Buddho ji, te pap no guribo. Hintu mui ekka hoda hong. Manjo pua, pap guribo. Manjo ji, pap guribo. E probojjya hono se rokkiya. Bujat, manjo pua noi mui. Mui Buddho pua, e pap no guribo ar. Bujila? Te milebo tui probojjya hole, mui manjo ji noi, mui Buddho ji, ete pap no guribo ate. Te Buddho pua, te pap no guribo ate. Pap poi suk no guribo, ohongkar no guribo ate. Te Buddho ji, pap poi suk nei, ohongkar no guri, e jekke mileyo oyon orot, motteyo oyon orot. Kiya? Pap poi suk nei, ohongkar nei. Ei je pajjon jakke. Ukkune jano batton. Pap poi suk gotton, ohongkar golle nirban de no pare. Bujila? Pap poi suk golle, ta Buddhore so. Prothom Buddhore. Rajyo tiyog, dhon tiyog, istri tiyog, putro tiyog, ongo tiyog, jibono tiyog. Bah! Buddho kodokke sa. Deho tiyog, jibono tiyog. Te Buddhotto lab oye te rajyo tiyog, dhon tiyog, istri tiyog, putro tiyog, ongo tiyog, jibono tiyog. Bah! Te Buddhotto oye de. Te Buddho kene olo? Te Buddho hoide mui bodi mule 1500 papottun mukto oyong hotte. 1500 papottun mukto oine mui orohot oyong. Te bhikkhure hotte je 1500 papottun mukto oi pare, ete orohot obo te. Je 1500 papottun mukto oi pare, e jibe orohot. Tumiyo pariba. Je 1500 papottun mukto oi pare, e jibe hoide orohot. Ete mileyo pajjon, e mileyo oyon. Tahole mot 1500 pap age. Te gulunge budo, e 1500 papottun mukto oi pare, ete orohot ibe te. Te ini Parbottiyo bhikkhune hoi obattang noi. E boiyot, Ingreji boiyot agede ini, budo ar. Mottun tinno boi agon, goda tebile ekko. Parbottiyo bhikkhune hoi obattang, ei Parbottiyo bhikkhune ekko duta bo hoi jong, budo ar. Parbottiyo bhikkhune more ekka siri don de. Bhante, amare obodotta gojjon gom. Siyot iyan lega agede, budo ar. Obodotta gojjon. Siyot lega agede hi obodotta? Te igun Parbottiyo Bhikkhu Songho kiyongot Changma gabur mile jeye. Te jene jei, Parbottiyo Bhikkhu Songhoi dojje gabur milebo. Te duine Changmai dekkiyon. Te jene jei majjon gene thakurbo. Iya, thakurbore, Changmai. Ei jot hotte, ei Bhante, more hodon de, amare obodotta gojjon. Bujila? Amare hoide obodotta gojjon. Te dussan gar siyot? Ute milebo jeye, te Parbottiyo ekko dojje. Te Changmai dekkiyon, hene majjon. Te dussan gar siyot? More hodon de. Hoide amare obodotta gojjon. Te ekko sindi, te Burma suri, ikkune bottoman, Changma, Borgua, Marma, song oyon bile thakur mari bette. Song oyon de, ami thakur maribong hodon. Kiya? Ata mile jadon. Thakur hi mile jadon na. Thakur hi mile jadon. Te Changma, budo ar, Borgua, iya, Marma, song oyon bile sindi. Thakur mari bette, budo ar. Te se dokke do sunyong, te mo sikke ulo hongotte ekkune mile no ju. Mile doliye, Changmayo maribak, Borgoyo maribak, iya, hi hoide? Iya, Marmayo maribak. Te Buddho hotte, mile duri no mare, Ingreji boiyot lega agede. Ui, mile duri no mare. Mile ada guri no pare, mile sumi no pare. Te mile doliye, mile ada goliye, mile sumiliye, pap oi, norot luyegoi. Habor bele nei, boloi no pare. Buddho ene mana guri de. Bujile? Ekhon mo sikke uri mana gotte, mo hon mile no doliye. Mile doliye, Changmayo maribak, Borgoyo maribak, Marmayo maribak, se mile doliye, budo ar. E sorot ekka hoda. Ko Borgo thakur bele ebe paj. Ko bele mile doliye de. More Borgo huyon de. Te mile doli nai, Borgo ugure aro majjon. Te ebe paj thakur uo. Hoide Borgo dattoi hele. Tui dhormo ano hele. Tui mile ecche tui joi jadu. Ei. Te ebe baccha ugure majjon de. Budo ar. Ei ya mo sittore pura mana aro hotte. Mor Buddher ugu mile no juar. Mile doliye e maribakke ya hene seke. Undi Parbottiyo bhikkhu ekko majjon. Budo ar, kiya, ta to sikkha nei. Mo undo mana gorongor. Mile no duribar. Ta guru nei. Ta mile dotton, matton na manje. Bujile? Ta to sikkha guru nei. Ere mere horo, more dor horon je, bhante, amare obodotta gojjon. Te dussan har, suot. Tare je thakur ore majjon. Te majjon de hono duj, na thakurbo duj. Te je milebo do je, Buddho hoye ni. Buddho do mana hoye je mile duri no maribe ar. Se mane ei ite, tahole Parbottiyo bhikkhunottun guru nei, sikkha nei, ei matton. Ei mere hadon hokkune. Bujile? Ei je, Accha, oi jebe. Te ekhon bekkun mui hoyong, bujo? Prottekke sabodan, bujo? Kei, samon sikke ekku boi age, bujo? Age, age, bhante, age. Samon kortobyo. Age, age, diye. Sot bekkani age, bujo ar. Ei je Buddhor sikkha, bujo ar. Sibe Burma, Lanka, ei je sikkha goron, bujo ar. Sibe Burma boi. Aro Okobongo Bhante Bangla bhajai onubad guri diyede. Bujo ar, sibe Burma boi. Hub bhalo oye. Do oye onubad to, bujo ar. Ei je idu mo sikke onubad pora pari ogotte, bujo ar. Burma to poron, Lanka to poron dibe. Samon gottobyo, bujo ar. Sibe mul Burma bhajadi boibo. Te Bangla bhajai onubad gora diyede. Ei ibe ekkena poibo, bujo ar. Sibe samono hoda age sibe. Dole bekke age, samon gottobyo. Tote, o ye ben sadhu, sadhu, sadhu.